Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева Юстин районд көдлмшин кергәр одв. Тенд эн Бевиновин нертә Юст селәнә дундын школ хәләв. Энд сурһулин җил өмн бат ясвр төгсв. Премьер-министрт өдгә цага классмудын хорас үзүлв. Тедниг интерактивн панельмудар, самбрар, компьютермудар, сурһульчнрин өлг-эдәр теткв. Спортивн зал болн хот болһдг хора бас шинрүлгдв. Школд 260 сурһульч сурч чадҗана. Эндр энд 11 класс бүрдәгдв, 66 сурһульч сурчана. Школд орань шинрүлгдв, эрсмүдин, полын, давшурин, дулаһар тетклһнә, вентиляцин, халун болн киитн усар тетклһнә, канализацин, түүмр унтралһна систем ясргдв. Электромонтажн көдлмш кегдв. Ут тоодан ясврин көдлмш күцәлһнд 100 сай арслң олзлгдв. Мана селәдин школмуд балһсна школмудла әдл теткх зөвтә. Бидн терүг мана иргчин төлә кеҗәнәвидн гиҗ Таңһчин правительствин ахлач тосхлтын бүрдәцлә болсн күүндврт темдглв. Тер мет Босхомджиева Цаһан Амн селәнд усна сурулҗна сетьмүд углҗ тәвлһнә көдлмшин йовудыг бүрткв. Ут тоодан 40 дууна һазрт сурулҗн тәвх зөвтә. Эн кергт 100 сай арслң йилһгдсмн. Көдлмшән шунмһардулх кергтәг правительствин ахлач некв. «Селәнә һазрин комплексн делгрлт» гидг шаңһа көтлврин «Селәнә һазрин өдгә цага бәәдл» гидг федеральн төсвин медлд тосхгдҗах селәд хоорндк усна сурулҗн 2023-гч җилин чилгчәр эдлврт орулгдх зөвтә гиҗ зуралгдҗана. Хальмг Таңһчин эрүл-менд харлһна түрүн медицинск дөң күргдг халхиг шинрүллһн гидг региональн көтлврин медлд Юстин района больницин поликлиникт кегдҗәх ясврин көдлмш эн җилин чилгчәр бас төгсхмн. Премьер-министр Гилян Босхомджиева эн объект района әмтнә төлә ик чинртә болҗахиг темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Городовиковин дач таңһчин баһчуд цуглрдг орм болхмн. Җилин чилгч күртл тенд олн халхин цутхлң секхм гиҗ зуралгдҗана. 2022-гч җилд Таңһчин Толһач Бату Хасиковин дөңгәр баһчудын керг-төрин региональн агентств «Сурһуль-эрдм» гидг келн улсин төсвин «Регион для молодых» гидг федеральн төсвд диилвр бәрв. Бүрдәһәчнрин келсәр, эн җилин хөн сарас авн объектин төсв белдлһнә көдлмш күцәгдв. Төсвин һаруһин документац белдгдв болн тосхлтын бүрдәц шүүҗ авгдв. Эндр өдр аһу ик көдлмш кегдв. Баһчудын цутхлң, олн зүсн мастерской, коворкинг, көдлмшч офис үүлдхмн. Күүкд-көвүд тенд билг-эрдмән үзүлҗ, бийиннь тускар медүлҗ чадхмн. Хальмг КПСС-ин обкомин нертә гисн һардач Басан Городовиковин дач бәәсн герт ик кезәнәс нааран ясвр кегдҗәсн уга. Кесгтән эн төр босхсна хөөн правительств эн объектиг баһчудт өгх шиидвр батлв. Баһчудын цутхлңд Басан Городовиков Хальмг Таңһчин һардач бәәсн цагла залһлдата архивн документс болн онц хувц-хунр үзүлгдх музей һол орм эзлхмн. Ода шаңһа автоинспекцин оперативн то-дигин тускар. Давсн долан хонгин таңһчин хаалһст 11 зеткртә йовдл учрв. Терүнд хойр күн әмнәсн хаһцв, 19 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртклһнә йовудт 25 җолач согтуһар маши залад бәргдв. Тер тоод хойр иргн урднь маши залх зөвән геесмн. Автоматическ диг-дарана йовудт зург болн видео цокҗ авгдсн зәңгәс иштә шаңһа автоинспекцин көдләчнр 3984 административн зөв эвдлһнә туск тогтавр батлв. Селәнә эдл-ахун болн эдл-уш, эд-бод кедг промышленностин көдләчнрин сән өдрт нерәдәд Яшалтан районд «Өдмгин үнртә һариг магтҗ» гидг байрин хург болв. Энд талдан райодла әдл производств экономикин һоллгч ул тогтагч халхнь болҗана. Яшалтан тәрәһәчнр мана таңһчд байн урһц хуралһна халхар кесг дәкҗ нүүрт һарсмн. Селәнә эдл-ахун көдләчнрин ач-тус хәрүлһнә хург ямр кевәр давсна тускар мана дарук зурцас медҗ чадҗанат. Яков Рерихин төлә селәнә эдл-ахун производствд көдллһн җирһлин һол кергнь болв. Эн билгтә болсн деерән күч-көлсн күн бәәсмн. Энүнә кергинь цааранднь делгрүлҗәх күүкднь эцкән тиигҗ тодлна. Яков Рерихлә әдл улс Яшалтан районд дала бәәнә. Селәнә эдл-ахун болн эдл-уш эд-бод кедг промышленностин көдләчнр мана таңһчин экономикт ик тәвцән орулҗана. Эдн мадниг әәмшг уга болн сән чинртә хот-хоолар теткҗ, эдл-ушиг эд-бод кеҗ, маднд кергтә хот-хол кеҗ һарһна. Терүг Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков таңһчин улст кесн дуудвртан темдглв. Селәнә эдл-ахун болн эдл-уш эд-бод кедг промышленностин көдләчнрин көдлмш амр биш. Тер төләд эдниг йоста баатрмудт тоолҗ болҗана. Өдр болһн эдн теңгрин бәәдл сольгдсна ашт олн зүсн күнд тоотла харһна. Болв тер бийнь эдн бәәсн һазртан дуран өгч, үнн кевәр көдлнә. Таңһчин селәнә эдл-ахун министрин үүл дааҗах Тимур Гаваевин келсәр, эврәннь кергтән итклтә болдгнь ик күндллһн олна. Кеер урһҗасн авсн боднцг, ааһ үсн, өдмг болһн энтн әмтнә ик дааврта күч-көлснә аш болҗана. Мел иим улсин ач-тусар таңһчин экономик батрна. Аҗин Светлана, Конана Алтана, Санҗуран Борис. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Яшалтан район. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг наадһасин «Җаңһр» гидг шаңһа театрт «Голубая Лала» гидг наадна премьер болв. Нааднд төрскн һазрас хол төрҗ һарсн Лала гидг бичкн гөрәснә тускар келгдҗәнә. Эннь дәкҗ өвкнриннь һазрт хәрҗ ирхәр шииднә. Хальмг улсин төлә гөрәсн кезә чигн әрүн чинртә, күндтә аһурснд тоолгддг мөн. Эн теегин эзн Цаһан Аавин нөкд болна. Эн наадн сойлын седвәрин президентск саңгин марһанд диилвр бәрсмн. «Сайга татарика» гидг төсвин медлд тәвгдсмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.